ایلو مولہ غا کاسہ اوڑے مچھی نا شکار کیسہ کپیسہ؟ ایلو مچھی ای ہلنگ کپرہ خواجہ نا مار۔ انتئے تار کننگ کپیسہ؟ ای تپرہ مچھی نا۔ ای غسل کیوہ، مچھی ہلنگ کپرہ، بڑا بینگن مچھی نا۔ چا مطلب ہلنگ کہ مہارت نا ضرورت ءِ۔ جار مریک۔ جار ای آ ہلیرہ بندغ آک خلتا کیرہ، گڑ دو خلیرہ، ہلیرہ مطلب۔ جار ای آ بندغ ہیلے، او ہلیک۔ مچھی تا پن تے چاسہ تپیسہ؟ مچھی دا جرکی مریرہ، ایلو دا بے خواجہ اسٹ ارے ٹی تا ڈنگ، او ڈلیک بے خواجہ۔ اڑے خلک تا۔ دوئے خلکس، او ہنو پیتان بارو اودے ارے۔ گھتیک دوٹی ہنو سیلہ غان بار۔ ایلو۔ ایلو چرپون گہول۔ ہلا ہمودن۔ کرہ ولہ۔ کرواک، ہمو بے خواجہ۔ کل آن جواننگا مچھی ہرا دے؟ کل آن جواننگا کرہ مریک ایلو، گہول بھی جوانو سے۔ صاحب۔ صاحب بھی جوانے۔ اچھا۔ ہاں۔ ہفے۔ اچھا، ہلا خواجہ۔ اچھا، مرو مرے، مرو۔ مرو مرے۔ مرو؟ مرو بھی جوانے تینا۔ او جوان مطلب مچھی سے، او۔ خچارے۔ ایلو زرین کنگن اس کنتنو، زرین۔ است بفک دوشہ غان بارو سے۔ آہا، اودے کمپرہ۔ انتئے؟ اودے کمپرہ۔ مزہ یو سو اسے تا۔ کنا است ہمودا بفک۔ انگریزا کنیر بام فش پارہ تا، بام فش۔ ہو خواجہ۔ انگریزا کنور با کنا است بفک ہمو۔ ہو نا؟ ہاں۔ ہاں، ٹھیک۔ ہمودا۔ ایلو مچھی ٹی پین ارے اشکنوس، جرکی کیرہ تا۔ ہو۔ جرکی کہو نا؟ ہو، مچ تکو انت ارے ٹی تا جھب نا روتنک۔ ہو۔ اونا ہندن دا حد آتاٹو۔ دہن پھڈ ئے تا چیرے دا ہی اٹ اف۔ نے ہرا مچھی دوست ئے؟ کنے ایلو گہوال۔ مچھی مونی آ خلیک۔ ہلا مرے بندغ ٹی آز اسپان کانا؟ ہمینگ انت مولغا۔ گڑا ہن خبر تما کہ جواننگا مچھی گیوے نا؟ ہمودے کنین ہلین۔ دنے تو خبر ہوا، شاید ایلم۔ مچھی ہرا جوان ہرا خراب نی۔ گہوال مون آئی۔ مچھی تے ٹی چرپون کیرہ تا گہوال۔ او ایلو دا مش تا ڈراکیل ہرانگا ٹی، ڈراکیل۔ ہنانس ڈراکیل آ؟ ڈراکیل دہنی وا دا بڑزائی مشے تا۔ ہاؤ نا۔ اچھا، ڈراکیل ہنانس انتنس؟ ہنانو خواجہ۔ لگانس ہی تا؟ راکن ہم زیہا لگتنٹ، انتئے بھلو مش ئسے پائے او؟ بھلو اسپیت او دا ئسے۔ خضدار خننگک، کہ انگا خننگک، مول ہو، دانگا خواجہ۔ کہ ارے زیدی، دانگا باغبان او؟ او بھلو سے ایلم، او زنڈی۔ لگتنٹ چاوہ؟ او دا لگتنٹ۔ داسہ لگنگ کپیسہ؟ آہا۔ ہو نا؟ دا چھٹا نتان۔ ورنا ٹی لگتویس داسہ۔ رخت آک زیہاٹ اتو۔ انت رخت او؟ خط او۔ ہو۔ گڑا ہپوڑس مرے امار۔ ہو۔ پین گڑا دے چا انتان انت ایلو دا رغڑ تہ مریک پیماز۔ پیماز ہلا۔ جنگلی او؟ ہو۔ پیماز مریک۔ اللہ نا جوڑو کونو۔ اچھا، امان اللہ؟ بندغ نئے پین۔ داڑے یک اسس وخت اس مش تیٹی وانڈی کریسہ میل تے۔ ہندا ٹی مسو دا جن منا خلیفرہ، خلیفتوسہ نے؟ ہاں، خواجہ۔ اسل؟ جن۔ جن کنے خلیفتنے ایلم۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ جن۔ کنے خلیفتنے خواجہ کنا۔